Cheretare chemaendua, tasemiari ndeve sei. Mbaepoti rami ko jeta yaiko kua rupi. Ayupi rami yayapo yanderora. Jare chorochi rami amope yaiporu paraete o. Ijau rami tata yaparaiki sei. Tikitikiru rami guataka reta jiapu oipota rupi. Chinu chinu rami chekereimba guata kua rupi sei. Kave rami mbaepoti jegatugue aeka oipota rupi. Chepia michi jaitira aeka oipota rupi sei. Ti, jaeko jae seyeipe. Semaendua iakape apindapo jevare. Yaguirununga ayemboi ai. Araipire siriri. Semboejape amavera. Burururu jiapu. Ama jiapu. Osapumirei oivate rupi amavera iyopia reta sei. Ta karai retape yepe aire.